Tuning a Komrem ISTV program ke enrikip Mangte Florence kein karalangche. Tuning a hiva Trongdar le Intriam hi malarna ahi nei sik sunga hin Komrem lha kasak kathem hei kara ramhing inthang inkhat Rether K. Ashon le tuning hin inhmutona ni nei thei zara ahman kaipena Komrem ISTV in kan inpakna kan hei phung. Keinum pa ai. Tun ahman kaipena hei te ni hri makma, na ramhing khana nuk chu na omna, khana na family background ajing te, na hi da pe ngwa chan chun pa kom sik. Kei ka ramhing K. Ashon, khana tutuna ka omna hi Sangakpham a ka om eng, khana kanu kapa la ka dam hei, kapa ramhing hi Karung Khungneithang, khana kanu hi Karung Nengchong. Khana ka u numhei manli ka om hei, khana pase ka bingruk eng ke, keini unai mi ranga ka om ung. Khan tun hin, manhrat num inkhat nok in hiva KR lhasak hei, lhasak kathem hei kara hin, mi hei ta rangai manlur khana nok chu ramhing kana inkhat na changlan tria. Kei ta hei dar num, keini ta hei marhat num chu, nangin hiva lha na hungsak hi kum khong ya man hei chang an phut khan na hungsak man phut jo? Lhasak hi chu kei ta marhet a ka sin ti an phut lha kei sak yo. Khava kha chu kum 4, kum 5, kum 6 hei ka pu kei chang khan church a lha kei sak man phut yo ki. Church an phut lha nei sak man phut yo. Khan tun hin um lha na la sak hi ke, atun hin tina chu nangin video, visual album khong ya man na to yo, khana chu recording khong ya man na to kom yo? Tun katung a recording ka to khana visual album a ka namseng hi chu, exact chu kei marhet tor ma yo eng takha. Akheng a recording an to hei, video achang a audio achang a lha tun katung a ka hei sak hi 50 above chu ka chang si yo. 50 above no. Hiva hi tina chu aini ka Kom sung ta lha ruk mana sak, achang mak le mi jat ta num ka jao yo mo hiva hin? Jat hlop ta num ka jao. Pa kom. Khan abana hin, hiva Pathen lha kasak inkhat na changna, na lhasakna an phut, nangin na taksa ringkhu heituk amo khangsutna na nei, khana na nitin ringkhu lamroi hin hei khong khon ma kachang? Pathen manpakna lha kei sak an phut ahin, lungmongna ka tamtak ka nei. Ayar chu mihring ringkhu a, inring pha, cham pha, khodeng thei pha ka om. Khava pha khalem, khodeng ka thei pha lenum, kan ring pha lenum, ka cham pha lenum, lha vang hin ka bingruk a lungmongna in peri eng. Khana ka nitin ringkhu a ratha langting achang inum, Pathen langting achang inum, lha vang hin ka bing a harna in pitor eng. Pa kom. Hiva hina athar no a marhat num nong chu, hiva Pathen lha ka tamtak na hei sak sunga hin, mipui hei in antara ngaihnum pen, ti chu, nangin hiva lha hi antara ngaihnum pen sik tian na mandon inkhat le ka om ngar sik no. Khava kha hei lha mo? Nani hei ripi a chan chun pa kom sik. Pa, hiva ka lhasak kara ti si ono. Kei ta solo lha kei sak kara hin, kei chu Manipuri khana ka Kom lha ka sak ki. Khava hei kara, yang kum a release an to lha khat ka om, khava kha chu Manipuri a chu ka chang yo no. Ho Ima ti lha inkhat ka om. Nu ta nu oina lha no. Khava lha kha, mi hen an madu hera ka hmu no. Khana lesson ka nei tak lha inkhat ka chang tia. Ka mandon khava lha kha mi hen an madu her, khava lha kha. Khava lha kha tun mo asam? Khava lha kha, hin tinga aini Laikot Kharam, no. Amanum aramhing Ashon ke. Kei ramhing nang ting, R. Ashon, aman ta sem ke. Pa kom, achang chu hiva lha Ho Ima ati lha hi tun bong khat rangai sum na nei ri. Danong sibi bano. Kaialuna tobiba. Changdam mi ngan leite, mimagi nungshiba. Changdam mi ngan leite, mimagi nungshiba. O ima, ima. O ima, ima, ima nungshibi, ima nungshibi. Saraba nungsagi meisa latasu leihan bire imagi narungduda. Saraba nungsagi meisa latasu leihan bire imagi narungda. Tingkang tumbao mino meisa sing kangdi duna. Sarhan bire ningkira leigum. Sarhan bire fajara leigum. O ima, ima. O ima, ima, ima nungshibi, ima nungshibi. Najai koigi kanjabada tumba mache, chaba mache. Najai koigi kanjabada tumba mache, chaba mache. Nangbu ima, oina fangjaba, nachaigi laibak fabanida, nachagi punsi. Laibak fabani, nachagi punsi. O ima, ima, o ima, ima, ima nungshibi, ima nungshibi. Atun lha kahui tak hani hei ensum yo, tun ban kana hin darhnum nok chu, hiba nangin lha katam tak na hei sak sung a hin, nang lha sam na own compose ka om yo mo? Oh, ka om yo. Khan, hei lha khongja kapu mo kachang? Lha hi kei ta mahret a chu, lha 27 kapu chu kei compose kan kom yo. Lha 27 kapu no. Hiba hei sung a hin nangin na tamadu tak lang khat chu lei ka om ngar si tak san ka om. Khaba kha hei lha mo kachang? Kei tamadu pen chu tuna so, release alan tlobi. Lurasa olum tu anu. Na kei testimony lha khat ka om, khaba kha chu Manpak Thrak Cherong ti lha. Kei tamadu pen kei ta sem hei karo. Khaba, Manpak Thrak Cherong ati lha kha hei lungtup a mo, tina chu, hei lungtup a mo hiba lha hi na lei sem? Lungtup chu nei de meng nu. Taka, darna ka nei a Pathen in blessing api eng. Pathen in ka sinte an phut a, Pathen in blessing a hei pi eng kha kin count ka tlo phat a nu. Pathen blessing hi chu kin count tlo tor meng kachang ngai ra. Khaba Pathen ṭhatna hei kha ka mandon a insang rei a nu. Ka bing ruk a inpak rei, inpak na mi la thi ka lung nu. Khava kha kin hlawang ka suna ka sak kin khava kha ka thei kip inum. Pathen in nai cha na an nei sik ti mandon na chu ka nei. Chan che, atuna khan, Manpak Cherong ati hla kha, bong khat lima chang inum, matik inkhat a chang inum a hei sak pek ro. Music chu omak yo no. Ta kha, khava hla kar khan, line khat lim, no. Line khat lim chang num. A chorus line khat hei sak rong do. Inpakna mitrathi ka longe, nang ruk hi kan sungna ka Rongpu. Inpak kom, tun chu Manpak Cherong ati hla kha likhing in anum ni lei rong inum sitak san ka om, aven o en sum yuri. O, lungset kathem ka Pathen, na lungsetna eng insang hi ka mandon a, inpakna mitrathi ka longe. O Rongpu, sumphai ka jing ka po, mathlemna ka hringkho ahong pha le, nang jaolo ke thon ngam mak eng. Na lungset in thleng mak vang khan athroi nok in aman theng nok ro. Lungset kathem Rongpu. Ka nei rakip him nang ta ke, ka hringna ka phuk him nang ta ke. Pathen nang ruh ka manpak si, na lungset in thleng mang jang ra. Kei le ka insung mi ra kip se, nang ruh hi kan manpak thrak si. Manpak thrak cherong o ka Rongpu, kei sina na tratna in sang e. Siga na tratna insange. Inpakna ira trika longe, nang rohi kansung na karong. Na lungset na eng kaman donle, nang manpa lo thei chang makeng. Karingna kapu hin nang tangka e, kanei ra kimung nang tangka e. Manpak ra jirong o ka Kei siga na tratna insange. Inpakna ira trika longe, nang rohi kansung na karong. Inpak kom, hiva hin aban kanei a manhret num no in, tuning katunga hin nangin hiva lagasak kathem inkhat hong kachang yo chano, hiva hin, nangin lamkakai oja nanei mo? O, kahai nei. Khava khachu, araming hai ribat rong no. Kasin laitis yo. 15 years back no. Khava ma khan, Litan an phut no. Kenchu a-u kati no. Oja pu Biren ama hin, kei hi hmun asin mun rakip a. Sak alei thrui ri eng no. Na ama hin stage ai sempe eng no. Na ama chunga tuning hin inpakna kalentak ka phongsot nang. Tun, inpak kom, tun aban kanei a manhret num nok chu, na makhua visual album semsik tia, da tun mantukna ka om mo? Tuntak chu, album semsik chu tun mantukna hei ti om dik ma. Aya chu ralei chung hi kabui no. COVID-19 jara. Tun hi hei ti inro thei ma ya kho ya. Tuntak chu album semsik chu tun mantukna hei ti om ma. Khana hiva album na hei semsung hin no, ser lusum tina chu darkar kachang ka om kho no. Hiva ser lusum hei hi tun mo sponsor ato che? Album sem hi ser lusum katamtak kalut. Khana tuning katunga album hingja keini han, kano chu kabing ta changa, group ta changa release kan tei to ta ri. Aini Komrem sunga, malung kalen ni katamtak kom hai, amani han sponsor an long, khoya ra tuning hla hingja hi release ahen to tor ke no. Khana kenum kator chana, Pathen manpakna hla kala sak si, kator chana visual album kala nam si, khana kator makpha le, tumo, aini kara Komrem, ni Komrem sunga malung kalen oma chang chu no. Mani han sponsor to rong antin chu khava kham welcome ke. Inpak kom, taksan kom, ni Komrem sunga num malung kalalan ha hi kasuk ai sik tia. Khana hiva hin aven o, der manhret num inkhat in, na hla hong sak bian phut hin, tuning katunga inpakna, chamna, yengna no, khana khudeng theina, na hong ratu sik taksan kom, hiva chunga hinum nangin, hiva khudeng theina hei, nata hei, hiva khudeng theina hei rakip ahi, hei khong khun man nangin, mesuna chungsukna na hei nei. Pa ang hiva question hi hri sika intak. Ya chu mihring yo mi khan no. Hiva album ni sem ti hi ser lusum katamtak kalut. Khana seruk chang mak ni phatnum, no, phatnum ka hlut. Khana ni rathang ka hlut no. Chang yara hiva hai rakip hi taksa sika chu chamna, inringna ka tamtak no, insunga chang inum, personal life a chang inum no, ka hringkho a khodeng theina chamna, inringna chu ka tamtak ka rato, a chang inum hiva hi Pathen tro ke, tina jara, hiva ka tung ahin kang pek suna, ka nanga in pek suna ka hai na ya. Kei tro chang yara Pathen in an tho pui eng no. Tuning ka tunga, album hla hin kei sak tor ke Pathen lungsetna ya. Inpak kom, tuna ve no manhrat num no, na hla hong sak sunga, tuning ka tunga nangin hiva inpakna, chamna, jengna, khana khudeng theina, na hong ratu si taksan kom. Hiva hi azing te ahi ripek ro. Inpak eng. Tuning ka tunga, gospel album no, album hingja kan hei sem sung kanak chu, bingta chang inum no, ka hei sem sunga chamna inrengna ka tamtak kom. Khava kha akeng a chu ken hei ri tor mak yon no. Achang inum a, akar lak la keini khodeng kan thei ri. Album kan sem phat le no, ayar chu se le hong lena, khano chu Phai an phut a Churachandpur ka tung studio sen nok no. Khano chu video a ram ram a mun hlop hlop a ka sen nok me. Hi hi ka tamtak sen le sum, khano chu ni phat ai an mang, khana akar lak le chu keini gari thau kan nei mak na phat mang bang ri hian no. Khang tuk rem khan chamna kan ta nei ri ke. Ta kha Pathen lungsetna yara, khava hei rakip kham Pathen an ahlam a hei sem pi ma album hing yai chu Pathen luna sika chan ka hei nei tor. Inpak kom, chamna hi om mak changin chu chungsukna hi a kom mak leng tri anu. Inpak kom, tun hin manhrat num inkhat nok in, artist inkhat in eini society sunga hin no, artist inkhat in khongtuk mo role alo tia na mandon? Kei mandonna chu hiva hi, artist inkhat hin tuning eini society sung hin role kalen tang khat alo ti ka ri num. Ayar chu, manhret thei si inkhat a luhung kin kalen tang khat ni tro phat le, hla ka sak ka them hen, artist no, hla sak ka them hen hla an hei sak a act of merit sa hen tro phat le program a ka lur chat a ni mandon no, ka hoi num ka hoi. Achang yara tuning hla hi chu, artist inkhat hi chu, hla hi darkar ka chang no. Yara kin rakip, program rakip a inhmang thei. Khana church program a chang inum, camp crusade ni tro a chang inum no, artist hi darkar ka chang. Yar chu hla hi mi rakip in chu ni sak thei no. Ta kha hla ka sak ka them inkhat in, artist inkhat in hla a hei sak phat le, ka hui da, ka lur da no. Kha yara hei rakip in, program rakip in artist hi darkar ka chang mo tia ka lo. Artist a yau mak in chu mapung pha mak ti no program hi. A hui na wa. Inpak kom, khana hiva hina manhrat num inkhat nok in, nangni hintuk rap hin kachin chu no, artist inkhat changna hin, khana hla num nan binga compose nan to ba no, khana chu editing num nan binga nan to ba no, khan hiva hai kar hin nangni hei khong khon mo timing hi manage nan to, nan practice don aphan hin nan hmang? Keini chu practice hi darkar ka chang hir, artist inkhat si ano. Hla ka sak inkhat ni changin chu apha ka taya practice hi tro si hi darkar ka chang. Ta kha keini akar lak le program num kolai hei ka chang ri no. Khana practice to na pha hi keini nei rei mung. Achang yara gari chunga kan se phat le khan practice kan to ri. Khana kei experience in khan no, practice yau lo a hla ka va sak yon chu khava hla ka hoi mak yo. Practice ka to hla chana ka hla sak ka hoi. Khana hla hin ni sak sa hi ave ve ni sak kham a ka rangai hei si am hoi thei mak no. Kha yara hla hi athar compose to rangai no. Khava hla compose to kham pha ka hlut nok no. Kha yara hla practice to na pha, khano chu compose to na pha, khano chu ayar chu ai ka chamu no, hla keini an kan tan sem nok si, no, khana practice kan to nok si, khang ka pu kha a kom khan no. Keini sa chu le in ta, ta kha practice yau lo chu yama no, practice ka tha ni to hla ni sak pha le, ni hla sak ngum ka hoi, a ka rangai hei si am ka hoi. Inpak kom. Khana hiva hin ave no manhrat num inkhat nok in, hiva artist inkhat changna, nangin na ringkhua na tamang hi mak sik incident inkhat a ka om a changin chu a hei ripik ro. Hiva chungchang hin chu ka tamtak kom, ta kha no, ka ringkhua sika, hla ka sak ka sena no, ka trip pena, ano che, kan rim pena inkhat ro ai hi rang no. 2009 a, Manipur le Nagaland border a no, Poumai khong, Khongdei an ti no. Hava kho khan crusade kan se lai khan, anmani an hlam hi hoi her mak no, an hlam hi gari hlut mak, ana Shaktiman hina ka se ri heke no. Khavana han hlam kha tin kom tra ke. Khang ka po hlam kha ka ring ko la se pum meng. Ave nong se mak sik a ka mandon ke. Aya chu gari kham se tor nok lo yo no. An kho ka tung tor nok lo yo. An kho mi hai pase ma yam hai khong aya kan gari kha an tan nam no, kha han na ka tung khan na kem kha ka hoi ta chu kem hen tlai khana in ting hen le nong khava moment kha kei sa ta tit kom, ta kha no chu ave no ang hai manong. Ave no ang hai manong no ma yo. In pa kom. Tun khan tit kom tak khat um nani hei hri pek ro no. Tun avei no kai ni tam, tun ban kane kai ni tam hrat num nok in na hringkho a ka hui na sak mak pen inkhat. Le kom si tak khan kom khava khan um o ma chang cha hei hri pek ro. Ka hringkho a, no. Kei hringkho sia, ka hui ka sak mak pen. Ka hui mak pen inkhat ro kom. Khava kha chu ralei chunga ka hon te na hin. A ka hui no ma ka hui mak su yo. Kan tet pui, ka upa or ka naipa no, brother, ka nei mak hi. Kei sia, ka hringkho sia, ka hui mak pen khat ke. O lei hui chu lei hui mak ning no, paseng khat ruk na chang jara khan. Takha Pathen ta mantuk inkhat chu lei kom ngar sik no. Aban haider no angsana, artist inkhat chang na no, hiva artist hringkho hi, nangin ka hui mo na ti, hui mak mo na ti, aying a hei hri pek ro. Artist hi ahlop ahlop kom no, ralei chung hin, singer hi pop singer kom, gospel singer kom no, love song ka sak num kom hei, ta adik a kei chu gospel singer inkhat ka chang na hin, gospel singer inkhat mi chang a chang inchu, hringkho mang dan hi ahlop det chu ka chang intak no. Ayar chu ni ke thon rakip a mi hen ante en mi ke no. Mi hei sika example ka chang chang arangai no. Ni trong hri, ni hlasak. Takha mihring eini kro theina. Mihring eini mandon avang chu hei te pui tuk ma. Takha, hei rakip kha, Pathen jaona chang pha le hei rakip pui ka tuk, ka hrim. In pa kom, hlasak ruk chang lo yana ministry a ka jao chati num ni man hrat no. Hiva hi hai ministry le lam hei mo? Ministry chungchang a, no. Atun tak chu ministry hin, mission inkhat thoi a chu kei tun ka tona chu om no. Tun tak hin study num ka to, khoyara, amak ma khan chu, 2016 nan khu 17 ka tung chu, evangelist a lei ka om eng no. Khava so khan 2016 nan phut khan, 18 ka tung hi, KRBCA Mission Choir a, chan ka lei nei. Khava so an phut khan chu, jat hlop hei kara khanok chu mun hlop hlop a no, camp hei ka pu, program ka tamtak collide ei chang ri yara, kei sika intak khava yara, KRBCA Mission Choir an phut khan chomkhat break ka lei lo yo. An tun ka tung chu, mission inkhat thui a tun ka ton om dik mak khang han, ministry kha study pu mak ka let lo. In pa kom yo, tuning ka tung a hin Pathen lungset a, gospel singer inkhat num hei ka chang chano. Hiva hin na testimony a jing te lim hei da pek ro. In pak eng, ka testimony a jing lim share hei tro rong. Ka sin te kan phut a Pathen manpakna hla kei sak yo. Church um ka tha hei ka ke eng, Sunday school um ka tha ning a hei ka ke eng. Takha Pathen ka dik tak kei len hlo an hlut meng. Hla num ka sot tak kei sak yo. Takha inte tharna lei nei meng. Takha nikhat, camp crusade a hla ka sak ka sena hin, kholei inkhat a, Pathen manpakna hla ken ka sak a ki. Hla ka sak lai hin, nama lungtheng ro tun jan tak hin ti hla hi ken, hla ka sak lai hin mihring ka tamtak in ka trap hei a inte tharna ka tamtak an nei. Khana khava program an chai lim a, inting ka hon le hin ka bing ro a mandonna ka nei a. O, ka hlasak an phut hin mihring ka tamtak inchu inte tharna an nei yo. Takha kei chu ante thar yo eng mo, Pathen ka dik tak kan lon hlut yo mo ti ka bing ro question ka nei ke. Khava ning jan tak khan ka sietna hi ka mandon sut a, kei hi mi chon ka si eng ke nu, Pathen ka dik tak in lo in hlut lo a, hla hei ja ka sak in um a, Sunday school hei a ka lei ke in um, church hei a ka lei ke in um, kei ka dik tak Pathen lin lo in hlut na eng ti khava ning kholei khan ka mandon sut a, Pathen eng rangai mandam ka der a, khava ning khan, malung pe inte tharna, insem intharna ka bing ro ka nei. Ka hri sot nom. Khana ministry kai tro sunga hin, hringkho antak, thuming khat kanei ake. Khava kha chu Pathen in lesson kalentak khat apek inkhat kom. Khava kha chu, 2016, December 19 ning hin ka hringkho a tunin laktak ka sok ake. Khava kha chu Pangei Nepali Basti hin, church inkhat kalei en sui ake. Khava church ka en sui khan 2016 December 19 kholei ning hin, in laktak a, Pathen in hret mak hei. Mi katamtak non-Christian hei kahong hei a, se katamtak kahong hei a. Kan church kha mei an ro. Khana chu kan omna insung kha mei an ro kum. Khava laitak khan malung inrimna chamna. O, tuning chu ka hringkho kei an chai si on kei nu ti kalei mandon sut ake. Takha Pathen inchu alungset enga, Pathen in ka hringkho hi ala dapek no e. Khava mei karan phut num Pathen in ahok sut enga, Pathen in damna apek e. Hiva nan phut aken mandonna kanei a, katra ne ka mandon phat a Pathen in o kei hi ala hmang numeng ti hi ka mandon sut ake. Ayar chu Pathen in ka hringkho hi ani dape hi, Pathen lurna sika ka hringkho hi ka hmang sik ke. Khanok chu Pathen lan hret mak hei nenga, ka hringkho hi, ka khangdong changlai hringkho hin Pathen manpakna kanei a, Pathen hla kasak a, Pathen trong in thing hi, Pathen hret mak hei neng ka hri sik ti hi, kantetna ke. Khava seng kha ka testimony share kai tlo chang so. In pa kom yo tuna khanum, na testimony kahuitak nani hei hri pek a. Hiva hin manhrat num inkhat nok in hiva KR khangthar hei tuntuna hin hlasak ting ahong in pek sut katamtak kom yo hei no. Anmani hei sik a hin hai mo nang ina da num? Tunlai hin eini, Komrem sunga hla kasak kathem katamtak kom yome. Hiva hi Pathen maham that ke ka hri nom. Pathen blessing ke. Eini, Komrem sai hi Pathen manpakna hlasak ting Pathen in talent katamtak apek mi. Hiva hi, Pathen manpak sik ke, khana tunlai ahong ka khangthar adik a, nunghak rethar hei naipang hei hla ahong kasak thar lim hei, anmani neng ken ka da num pen kachu, eini chu jat kasin ni chang yara, khodeng kathei jat kasin ni chang yara, hla kasak kathem inkhat changrong, achang ma le mi tamar het hla kasak kathem, popular inkhat changrong ni tia chang inchu number 1 a ni phat ni pek sot si, ni sir le sum, khanok chu ni ratha, ni lungthim a khenga pek sot hi darkar kachang tia ka hri sot nom. Khana, adik a gospel singer inkhat chu, gospel singer, ka thutak inkhat changrong ni tia chang inchu dar nanum darkar kachang her ti ka hri sot nom. Aya chu gospel singer ti hi akin anum ka hri ono. Ni omchen, ni tronghri, ni lasak hi mi hen study an to thak ke. Achang ya Pathen manpakna hla ni sak a, ni lasak ha, church sunga einin Pathen manpakna hla ni sak a, ni lasak vang mi hen ante ther, eini chu ante ther lo me. No. Ni madu hre ba hringkho ni mang khava kha Pathen lungdo chang mak ning, khava singer kha lasting um chang mak ning. Ta kha Pathen yaona hla kasak ni chang a chang in chu, ahai tik a, Pathen blessing kha ni chan thak sik, ka sot tak hla ni sak tor sik, ti hi ka hri sot nom ake. Hai rikip hi sacrifice achang a khana Pathen le in thrui thak a tun to sik hi ke no. In pa kom, hiva hin ave no a ba, ban kanei a darnum in khat no in. In pa kom tun hin rethar ikhat um kachang chia hiva, in nei sik ting no, tina chu na life partner sik ahin. Hai khong khon mana mandan na kom. Chu hi question antak pen ke. Tuni nga sik anu. Question antak pen ke. In nei hi. Pathen lungdo ka nom ke. Khana kei mandonna chu, tuni nga tunga kei mandonna chu, kei life partner sik ahin chu, ka thasik hi, eini ka kom nungha ahi no. Ka ompui chu kei sik a ka thapen sik ti chu ka mandon. Ta kha Pathen lungdo hai mo kom ti chu keima hret meng. Ta kha hai ki kha Pathen lungdo ka chang sik. Hiva hin na life partner sik a nangin na tamadu ti chu khong ko ka khongin na ka ti mo numei. Khongin na ka ti numei mo na madu kha num azing a hei hri pek a. Tak, khava question kha. Achang in um, ralei chung ahin mi rikip in, no. Mekatra ni madu pet ke, keinung ka madu, mekatra ka madu, ano chu, sepa ka them, an kare innem, ano chu, busung ansong ka them, no, ni madu pet ke, ta kha, khong ka po ma ni chan sik, khong ka po ma ni musik ka chu, in hri tor ma, ta kha, Pathen in, aka thatak apik seng ti chu, in hor eng. In pa kom, na taksan na len thri a ka kecha da Pathen in, nang sik a, numei ka thatak khat alai da pek che chang resa. In pa kom, tun chu achaina i hong yom ansana, Komrem sak la thlanga ka om mipui rakip hnenga, nangin, trong rame khat hni lima hei da pek ro. In pa eng, achaina question ahin. Ken Komrem mipui rakim hnenga kada nom pen trong kha chu, in lungset ri, lungsetna trong hin kada nom. Ayar chu lungset ni nei a changin chu, sarau ka deng ka thei kham ni pek nom. Khano chu lungset kha ni nei phat le, mi thena in khat kham ni rangai mandam tor. Khano chu lungsetna om phat le thangsetna num om yo. Lungsetna ni nei phat le chu intok inchamna ka om. Achang ara, eini Komrem sung ahin, lungset hrui in ni kheng ahin, akhit mun chun me chang raso, ni kheng a in lungset tak a hringkho mang ri ti ka hri sot nom achai. In pa kom. Tuni nga chu hiseng hin ka chang sik zo. Aman le nin hutu no kar singa sik a ni kheng et a leidam sing ri. U le nai sopui marin hei, ni ka kom trong man khang sot ri. Trong le hla thuming ka hui va, ni ka kom trong man khang sot ri. Ni kom trong zom ri mazet ri, mun tin le pha tin in tukna. Nunga ka hong son le pare si, ni ka kom trong man khang sot ri. Na trong kha na na zom ang chu, tun ma na trong a zom pek si. Na hla kha na na sak mang chu, tun mo na hla a sak pek si. Na pon kha na na si mang chu, tun mo na pon a si pek si. Na trong kha na na mang mang chu, tun mo na trong a mang pek si. Phung le zan hong malar sotna, ni ka kom trong sin tang ri. Hri ri sak thak ri tei thak ri, ni trong ni hla hi ram tin na. Si ri kei thak ri lam thak ri, ni pon ni ka kom pon khong va. Kom ri pa se sengin ni lu kom, num hei sengin kim ri lu kim. Na trong kha na na zom ang chu, tun ma na trong a zom pek si. Na hla kha na na sak mang chu, tun mo na hla a sak pek si. Na pon kha na na si mang chu, tun mo na pon a si pek si. Na trong kha na na mang mang chu, tun mo na trong a mang pek si. Pase si pun tre pase pon, re pon lurdan hri thei chang ma. Num hei siknumei pon re pon, pon kok hoile kham tlang ke kir pon tre. Pon vei pon lak le tingsoi vang, malari ni nuni pire. Jak vale pon chai pon si puma, ni puni paret malar sodri. Na tongkha na na jom angchu, tun ma na trong ajom peksi. Na lhakha na na sak mangchu, tun mo na lha asak peksi. Na ponkha na na si mangchu, tun mo na pon asi peksi. Na tongkha na na mang mangchu, tun mo na trong amang peksi. Na ponkha na na si mangchu, tun mo na pon asi peksi. Na tongkha na na mang mangchu, tun mo na trong amang peksi. Lam sigeng, kei ka lam sigeng, patena thajara. Ka lam sigeng, kei ka lam sigeng, patena thajara. Chom sigeng, kei chom sigeng, patena thajara. Chom sigeng, kei chom sigeng, patena thajara. Trang sigeng, kei trang sigeng, Pathen manpak si. Trang sigeng, kei trang sigeng, Pathen manpak si. Tha sakrong, ha kahui sakrong, Pathen manpak na. Kela sakrong, ha kahui sakrong, Pathen manpak na. Lam sigeng, kei ka lam sigeng, Pathen athajara. Ka lam sigeng, kei ka lam sigeng, Pathen athajara. Chom sigeng, kei chom sigeng, Pathen athajara. Chom sigeng, kei chom sigeng, Pathen athajara. Trang sigeng, kei trang sigeng, Pathen manpak si. Trang sigeng, kei trang sigeng, Pathen manpak si. Tha sakrong, tha kahui sakrong, Pathen manpak na. Tha sakrong, tha kahui sakrong, Pathen manpak na. Hosanna, lura so. Hosanna, lura so. Chungnung pena, lura so. Chungnung pena, lura so. Raloi huina ka jong lai hin neitor make malungmong na kei ta mandon Rakip hi chu Rakha ta ho, rukha ka e. Taksa khuina ka zong la hi, neitor make nang tei lo chu, nang ta maduma trun rakip hi, dalhong zo rong, entho ui ro. Ringlainun chen ka mandon na, mandon thlaka, om nin von na, kum le thrapha, hong ka se thra, thra chom na nei, dik mak zo eng. Taksa khuina ka zong la hi, neitor make nang tei lo chu, nang ta maduma trun rakip hi, dalhong zo rong, entho ui ro. Malung mong na ka zong lai hin, mutor make malung mong na, nang ka ong malung mong na, lungse na ei, pero rong pu. Taksa khuina ka zong la hi, neitor make nang tei lo chu, nang ta maduma trun rakip hi, dalhong zo rong, entho ui ro. Sot hei rin pwiakan. Raleigh in jangma. Kome kapoa kazung me. Nin pwi jangma raleigh muni. Jangma me aini raleigh ta. Jangma me aini raleigh ta. Yusuk mela koventung Krista kamu, Kristen tlun. Yusuk hmela kin, khovel mi chang lai tlun, Krista kamu hi, Kristen mi chang sung tlun. Yusuk hmela kin, khovel mi chang lai tlun, Krista kamu hi, Kristen mi chang sung tlun. Jomri banan jomri, Krista kamu mi tina, sakri chaiman sangri, thlavang karekheda. Jomri banan jomri, Krista kamu mi tina, sakri chaiman sangri, thlavang karekheda. Numei ponle pase ponle jakba king soiba. Ponchai ponlak lukom lukin ponvei derchengba. Lamri numei ponle pase ponle jakba king soiba. Ponchai ponlak lukom lukin ponvei derchengba. Sumle kongpui darle rosen maringba. Hoyo tia ongri. Sumle kongpui darle rosen maringba. Hoyo tia ongri. Toiman sang zori, ningpun komna Krista, malar so zori, nizat pun vang Krista. Toiman sang zori, ningpun komna Krista, malar so zori, nizat pun vang Krista. Rele sai na lam, kalam hei khangma rohe, tringtrang le bajava, kalam hei khangthar he. Rele sai na lam, kalam hei khangma rohe, tringtrang le bajava, kalam hei khangthar he. Numei ponle pase ponle jakba king soiba. Ponchai ponlak lukom lukin ponvei derchengba. Lamri numei ponle pase ponle jakba king soiba. Ponchai ponlak lukom lukin ponvei derchengba. Sumle kongpui darle rosen maringba. Hoyo tia ongri. Sum Maringva, puyo tia onri. Ukun khomjori, intok intok riva, malong pom khat a, lungset le krongjuiva. Inpun khomjori, intok intok riva, malong pom khat a, lungset le krongjuiva. Tunto le dekratva, mi kenga intrang jori, man kangso ri Krista, ringram man lenso ri. Tunto le dekratva, mi kenga intrang jori, man kangso ri Krista, ringram man lenso ri. Nuhmei ponle passe ponle jakva king soiva. Ponchai ponla lukom lukin pon dei der chingva lamri. Nuhmei ponle passe ponle jakva king soiva. Ponchai ponla lukom lukin pon dei der chingva. Sum